بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٲٹھمہِ کیو ٹاٹھیو بچو، تُہُنٛد أزکِس سبقس منٛز خیر مقدم۔ اَز پرو أسۍ اکھ نوٚو سبق، ییٚمیُک عنوان چھُ ماچھ تُلٕر۔ یہِ چھُ فاروق بخاری صٲبُن اکھ تحقیقی مضموٗن، یتھ منٛز چھِ اَسہِ کینٛہہ نَیہِ کتھٕ تہٕ کینٛہہ معلوٗمٲتی کتھٕ تہِ درٛینٛٹھۍ گژھان۔ سانٮ۪ن معلوٗماتن منٛز چھُ ہُرٮ۪ر گژھان۔ تُہۍ پھِرِو پنٕنہِ کِتابہِ ہُنٛد صفہٕ نمبر 65 تہٕ أسۍ پرو یہِ سبق ماچھ تُلٕر۔ گۄڈٕنٮ۪تھ وَنو أسۍ کینٛہہ اَمِکۍ الفاظ تہٕ یِہُنٛد معنی۔ آیتَن تھاوُن گوٚو میسر تھاوُن۔ وَکھرٕ وَکھرٕ گوٚو مُختٔلِف طریٖقہٕ، بیوٚن بیوٚن، الگ الگ۔ کَنہِ کھرٛپَن گوٚو دۄن کَنٮ۪ن درمیان جاے رَژھِ ہنا۔ بیہہ وال گوٚو کٲہِل، بے کرتوٗت۔ ہردٕ سر گوٚو اِکوَٹہٕ۔ گۄگُر گوٚو کُلۍ زدٕ۔ غلط فہمی گوٚو مغالطہٕ یا مِسکنسیپشن أسۍ وَنان چھِ۔ سَنٛز، سَنٛز گوٚو سکھر۔ ماچھ تُلرِ چھےٚ ماچھُک آگُر۔ اَسہِ چھُ ماچھ ماچھ تُلرِ نِش میلان۔ اَمیُک آگُر چھُ یِمَے۔ یِم چھےٚ وَکھرٕ وَکھرٕ پوشو تہٕ پھُلہِ نِش ویوٗر حٲصِل کٔرِتھ ماچھ تیار کران۔ یِم چھِ الگ الگ پوشہِ زٲژو نِش ویوٗر حٲصِل کران تہٕ پتہٕ چھِ ماچھ بناوان۔ ماچھ چھُ یِہُنٛد غذا، یِمن چھُ پنُن غذا تہِ ماچھ، یِم چھِ ماچھی کھٮ۪وان۔ یِمن چھُ ہُریمانہٕ ماچھ تیار پٮ۪وان کرُن۔ یِمن چھُ کینٛہہ علاوٕ ماچھ تہِ پٮ۪وان تیار کرُن۔ یِہوٚے ہُریمانہٕ ماچھ چھُ انسان یِمن تھپہِ نِتھ پننِس مصرفس لاگان، تہٕ یہِ ہُریمانہٕ ماچھ چھُ پتہٕ انسان پننِس اسرافس، پننِس خرچس لاگان۔ تُلرِ چھےٚ یِکوَٹہٕ روزان۔ یِم تُلرِ چھِ آسان بے شُمار، یِم چھَنہٕ بیوٚن بیوٚن روزان کینٛہہ، یِم چھِ یِکوَٹہٕ روزان سارے۔ یِہِنٛدِس أکِس أکِس گَنَس چھِ تکنیٖکی زبٲنۍ منٛز کالونی وَنان، تہٕ یِہِنٛدِس اَتھ گَنَس چھِ وَنان تکنیٖکی زبٲنۍ اندر کالونی۔ یٲگی ماچھ گَن چھِ کُلۍ گۄگرٮ۪ن، کَنہِ کھرٛپَن تہٕ بیٚیَن جایَن روزان۔ یِم یٲگی ماچھ گَنہِ چھِ آسان، تِم چھِنہٕ گَرَن منٛز بیٚہان کینٛہہ، تِم چھِ کُلۍ زَدَن منٛز بیٚہان، تِم چھِ کَنہِ چھاڑَن منٛز بیٚہان، تہٕ بیٚیہِ چھِ تِم بیٚیہِ باقٕے جایَن روزان۔ گۄڈٕ کوٚر اِنسانَن یِمَن رَبہِ توٚمبُر، ہَچوِ تہٕ کانوِ پیٹہِ آیتَن تھٲوِتھ وَلہٕ وَلہٕ۔ ابتداہَس منٛز بنٲے اِنسان یِہنٛدِ خٲطرٕ یِم رَبہِ توٚمبٕرۍ، یعنی میٚژِ یا لٔکرِ ہٕنٛدۍ بنٲومٕتۍ تِم گول گرٕ، یَتھ منٛز یِم ماچھ تُلرِ روزان آسہٕ۔ رَبہِ توٚمبریُک بہتریٖن کٲشُر معنی چھُ نیران لۄپَن۔ تِم ٲسۍ برونٛٹھ لوٗکھ بناوان میٚژِ ہٕنٛزٕ۔ بیٚیہِ یا ٲسۍ ہَچوِ یا کانوِ پیٹہِ یِمن میسر کران، تٔتھۍ منٛز آسہٕ یِم ماچھ گَنہِ بیٚہان۔ یِتھِ قٕسمہٕ کیو گَنو منٛزٕ ماچھ کڑنُک طریقہٕ اوس نہٕ ساینسی، بلکہِ یہِ دٔپۍ زِ تہِ وحشیانہٕ عمل، تِکیازِ ماچھ پھر کامبس ٲسۍ ہۄردٕ سر ژٹنہٕ یِوان۔ چُنانچہ امہِ طریقہٕ ماچھ کڑُن، یِم ٲسۍ پتہٕ پھر پرٛاٹان، پھر ژٹان، یہِ اوس نہٕ ساینسی طریقہٕ کینٛہہ، یہِ اوس اکھ وحشیانہٕ عمل۔ امہِ سۭتۍ اوس یِمن ماچھ گنٮ۪ن واریاہ ایزا واتان۔ کِتھ پٲٹھۍ اوس ایزا واتان، تہِ پٔرِو تُہۍ بُتھِ۔ ادٕ اوس یِمو منٛز ماچھ کڑنہٕ یِوان۔ پھر بناونس چھِ تُلرٮ۪ن سٮ۪ٹھاہ محنت لگان، تہٕ اتھ دوران چھُ یِمن دۄہدِش کھۄتہٕ زیادٕ ماچھ پٮ۪وان کھیوٚن۔ چُنانچہ یہِ اوس وحشیانہٕ ییٚمہِ طریقہٕ، یہِ اوس نہٕ ساینسی عمل کینٛہہ، یہِ اوس وحشیانہٕ عمل۔ تِکیازِ یِم ٲسۍ پھر ژٹان، پتہٕ اوس ماچھ تُلرٮ۪ن واریاہ بِچارٮ۪ن محنت لگان یِم پھر نَوِ سرٕ بناونس۔ تہٕ امہِ خٲطرٕ اوس تِمن پٮ۪وان واریاہ تگ دو کرٕنۍ تہٕ بیٚیہِ علاوٕ ہُریمانہٕ غذا تہِ استعمال کرُن۔ تُلرِ ساینسی طریقہٕ پٮ۪ٹھ رچھنُک سنٛز کوٚر گۄڈٕ لینگسٹراتھ نٲوۍ أکۍ مٲہرن۔ گۄڈٕنیتھٕے کٔمۍ ہوو یہِ ساینسی طریقہٕ اَسہِ، تٔمِس ٲسۍ وَنان لینگسٹراتھ۔ تٔمۍ وُچھ زِ تُلرِ چھےٚ دۄن پھرن درمیان اکھ خاص جاے تراوان، یَتھ تٔمۍ پھر ژھٮ۪ن بی سپیس ناو کوٚر۔ یہِ بی سپیس چھُ تٔمی ناو تھوٚومُت۔ یہِ چھُ سۄ جاے، یۄس زَن یِم تُلرِ چھِ، یِمن دۄن پھرن درمیان یۄس جاے یِم تراوان چھِ، تٔتھۍ کوٚر أمۍ ناو، یہِ حض یہِ بی سپیس۔ 1851 عیسوی منٛز کوٚر تٔمۍ لینگسٹراتھ ہایو تیار۔ 1851 عیسوی منٛز بنوو أمۍ لینگسٹراتھن یِہنٛدِ خٲطرٕ یہِ چھت اکھ، تَتھ تھوٚو ناو لینگسٹراتھ ہایو، یَتھ منٛز پھر ہَچوٮ۪ن چوکاٹھن پٮ۪ٹھ بناونہٕ چھُ یِوان۔ یِتھ کٔنۍ چھِ یِم چوکاٹھ فریم نٮ۪بر تہِ یِوان کڑنہٕ تہٕ بدلاونہٕ تہِ یِوان۔ تٔمۍ بنٲے یِم پھر چوکاٹھن پٮ۪ٹھ، تہٕ یِم چھِ یِوان، وۄنۍ چھِنہٕ پٮ۪وان اَسہِ پھر ژٹٕنۍ کینٛہہ، یِم چھِ یِوان بدلاونہٕ تہِ تہٕ نٔے تہِ تراونہٕ، یا نٮ۪بر تہِ کڑنہٕ۔ ماچھ کڑنہٕ وِزِ چھُ فریمس بہس سۭتۍ تژر یِوان دِنہٕ، مومہٕ سیٖلہٕ، ویکس سیٖلہٕ چھےٚ کۄملان تہٕ ماچھ چھُ سیلو منٛزٕ نٮ۪بر نیران۔ یِمن پھرن چھُ پٮ۪وان معموٗلی تژران ہیوٗ دیُن، تہٕ امہِ سۭتۍ چھِ تِم مومہٕ سیٖلہٕ ویکس، تِم چھِ کۄملان، ویکس سیٖلٕز، تِم چھِ کۄملان، تہٕ ماچھ چھُ یِمن سیلو منٛز پانے نٮ۪بر نیران۔ خٲلی فریم چھِ بیٚیہِ ہایوَس منٛز برنہٕ یِوان۔ پتہٕ یِم خٲلی فریم بیٚیہِ یِم چھتس کُن لاگان، بیٚیہِ تھاوان یِم بند کٔرِتھ۔ یِتھ کٔنۍ چھےٚ تُلرِ ہُریمانہٕ محنتہٕ تہٕ ماچھ کہِ خسارٕ نِش بچان۔ لہذا چھُنہٕ پٮ۪وان وۄنۍ یِمن ماچھ تُلرٮ۪ن زیادٕ محنت کرٕنۍ کینٛہہ، تِکیازِ پھر چھِ یِہِنٛدۍ موٗجوٗد روزان تہٕ یِم چھِ زیادٕ ہُریمانہٕ محنتہٕ نِش تہٕ ماچھ کہِ نۄقصان نِش وۄنۍ بچان۔ ٹاٹھیو بچو، أسۍ چھِنہٕ أزکہِ اجازت، پگاہ کرٕ بیٚیہِ مُلاقات۔ خدا حافظ۔